Papa Sande Emolot ŋesi da ejai inumunumi ekaru ediopet lo da adau ŋesi ijaanakini kwape Emorimor lo Iteso. Emuria koria, emuria koria, kojai aipuc ka ainapakin ne Iteso. Security, we kindly request you allow that Ainapeta ŋun ŋesi da ikeut Emorimor ebe epote aiyatakit alosit akonye kwape ipone ediope lo da imorikikinere ateker nako Teso. Kotoso nuko Teso kimorikinos. Aso, ediope ibore ne yauna kimorikikina nesi ekikopot lo, lo kataker. Eji akenamanamana elosi kiŋaren, kapun nakice, amuno ŋekaru lo ebuni atakere kapun, alalan. Asubuna ajausi, ajaikin kokon kale telekar lolona. Ibarai, ejaas kes kojokotau tinam namen kani, ecamunosi akiŋarakini. Oni, akobo festival, activities kace nuokon ko Teso. Amunyelet ŋin nesi eponio aitolot kotoma alaro na amunyelet koibuga Soroti. Itimun lu elomunito kotoma agoriek nuegitigita imoriatos Soroti City, Teso Progressive Academy, Kapelebyong, Kumi Select, Teso East, Katakwa ko Kenya, kesi epote aitolot. Because it's going to help us on the communication. Etelekarak kotoma airiamun kaŋin kes epote aitelekar eikopo lo da isipokitai kanu etelekarak. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti.